ना ना, हैप्पी बर्थडे करेगा? हैं? अनुजा, अनुजा, आओ तो। रुको, होगा होगा। हाँ, हैप्पी बर्थडे किया ना? हैप्पी बर्थडे किया? ना को हैप्पी बर्थडे किया? हाँ? हाँ? क्या हो रहा है? हैप्पी बर्थडे। Number 2. 8 6, 86. 3 2, 32. 5 0, 50. 1 8, 18. 8 2, 82. Single number 5. 6 0.